जितने तमाम दर्शक दीर्घा हैं, सबसे निवेदन, और जय बिरसा मुंडा युवा समिति के जितने भी सदस्य हैं, सब लोग फैल जाएं। और आप सभी तमाम जितने भी समिति के अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, सचिव महोदय, जितने, आप सबको आना है एक बार। भैया को एक बार जानदार शानदार माथे पर गुलाल चंदन बंदन टीका लगाकर आपको स्वागत करना है। पल चल रहा है। हमारे बीच अमलेश भैया हैं और आदरणीय सम्मानित भूपेंद्र ठाकुर जी हैं और आदरणीय सम्मानित नितिन ठाकुर जी हैं और बड़े भैया ज्ञानेश कौशल जी हैं, टिकटॉक सुपरस्टार। सभी का इस मंच के माध्यम से सम्मान हो रहा है और भूपेंद्र ठाकुर जी हैं, आदरणीय सम्मानित बड़े भैया जी और रुद्रा राजपूत जी। तालियां बजती रहनी चाहिए, हम अपने सुपरस्टार का सम्मान करें साथियों। हमें तो बड़ा गर्व होना चाहिए कि हमारे जिले का बेटा है और आज छत्तीसगढ़ का हीरो है। तालियां बजा दीजिए ना, हम अमलेश भाई का स्वागत कर रहे हैं, इस बार पूरी टीम का स्वागत कर रहे हैं। ये आप सबके प्यार हरे, मया हरे, दुलार हरे संगवारी हो, जो एला आप सबके बीच खींच लइस हे, है ना अमलेश भैया? और आइए, ज्यादा लेट लतीफी ना करते हुए आप सबको जय जोहार। गांव में आ हंव, मोर गांव में आ हंव। अब मैं खुद जंगल के लइका हूं, मोर गांव घर में आ हंव टाइप के लगत हे। मोर तो हाथ गोड़ कांपत हे, मोर बहुत कम हाथ गोड़ कांपथे, शुरू शुरू में कांपे, वइसने लगत हे। काबर अतना मया दुलार आप मन के मोला खींचत इहां लाए, मैं भी ओंघात आत रहे हूं। वाकई में हरे इसने। बहुत बहुत धन्यवाद आप सबो झन ला, अतना समय तक इंतजार करे हो। हां काका, बोल ना का। वाकई में बोल ना भाई। ये दाई, बेंदरा चाब दिस। सबो के लिए फिर से प्रणाम हावे, सेवा जोहार हावे। और हमर आयोजक समिति, हमर भाई मन ला मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहत हूं कि मोला आपके बीच में आमंत्रित करिस हे, आपके दर्शन होइस हे मोला। तो बिरसा मुंडा आयोजक समिति, तो एक बार जो भूतबेड़ा भैया बोले, थोड़े लागिस यार, मैं ऐसे जगह में आया हूं, भूतबेड़ा। बिरसा मुंडा की जय। नहीं यार, पूरा खत्म तो मत बने। 3 बजे थे यार, अच्छा जोश होना चाहिए आपको। बिरसा मुंडा की। यस, ये सही। अरे, मैं तो भाग्यशाली समझता हूँ कि ऐसे गांव में आया हूँ, जिहां लाइट की सुविधा नहीं है। वो गांव में मोर अतना चाहने वाला, काबर? जहां नेटवर्क भी नहीं बताथे ठीक से, वहां मोर वीडियो देखथे, बोलथे ना तो, दादा रे। सही बात हरे। हमेशा छत्तीसगढ़ में हमर गरियाबंद जिला ला अलग नजरिया से देखे जाथे। हमर खुद के अलग पहचान हवे, हमर गरियाबंद जिला के, हमर एक एक गांव के अलग पहचान हवे। वइसने पहचान हवे हमर भूतबेड़ा के, और यहाँ के अलग ही क्वालिटी हवे। ये जगह मा आके मैं धन्य हो गए हूँ आज, बहुत ज्यादा खुशी होथे। अतना आदमी देख के मैं बहुत ज्यादा खुश यार। मैं 10 बजे अभी कार्यक्रम निपटा के आ हूँ, अतना आदमी नहीं है, तुमन तो 3 बजे बैठे हो। वाकई में ये कार्यक्रम ला सफल बनाए के सबसे महत्वपूर्ण होथे दर्शक दीर्घा के, और आप मन ये कार्यक्रम ला सफल बनात हो। एक बार अपन बर जोरदार ताली, अपन अपन बजाओ यार कम से कम। ये निपोरवा मन चुपचाप बैठे ऊपर में, तो ऐसी कैसी है? क्या बोलूं, बोला तो कैसे रे बाप? तुम लोगों का नींद नहीं लग रहा है बाप? देख लो, अपन आया था भूतबेड़ा जाना मांगता, अपन तुरंत रेडी रे बाप, अपने को जाना है। अपन नहाया धोया नहीं, कुछ नहीं, रेडी फटाक से। अभी वो हाथ में अलग बात है। तो जे चीज बर जागत हे, जे चीज बर सबो सकलाय हे, मैं काहत हौं कार्यक्रम देखना चाहूँ सर। मोर कती चली गया, मैं तो देख देख सबके दर्शन कर रहा हूँ। अमलेश भाई का कुछ डायलॉग होना चाहिए ना, देखना चाहोगे ना, तो फिर हो जाए फिर, है ना? इतने देर रात तक जग रहे हैं आपके चाहने वाले। और वो वाला रुद्रा भाई और कौशल भी, वो वाला डायलॉग हो जाए। और ये नया भिंभोरा पिक्चर आ रहा है, वो सब होना चाहिए ना यार, आपके चाहने वाले हैं सब। संगवारी, आप सब से मिलाना चाहूँ। अभी मोर भिंभोरा सीरीज चलत रहिस हे, बहुत झन देखे हो, बहुत झन नहीं देखे हो, नहीं पता। देखे हो ना भिंभोरा? भिंभोरा जानत हो? भिंभोरा? हमी मन तो भिंभोरा बनाता नहीं। बहुत जगह में भिंभोरा नहीं जाने, लेकिन हमन तो गांव के आदमी हरन, तो भिंभोरा कैसे नहीं जानते? मैं बहुत ही अलग टाइटल सोचे रहे हूँ मोर वीडियो के, भिंभोरा करके। बहुत जगह मन जान जाए, ढीला पीला कह के वो के काट देथे, लेकिन हम जानते हैं भिंभोरा का होथे करके। तो मोर भाई हवे रुद्रा, अरे करिया, आ ती। ये भाई है रुद्रा, ये में कलवा के रोल करे है और साथ में ज्ञानेश भाई जो पुलिस के रोल करे रहिस हे। इंकर चोर और पुलिस बहुत ज्यादा अच्छा नोक झोंक चले रहिस हे, तो इंकर मन से मिलाना चाहूँ। बहुत अच्छा एक्टर है, बहुत अच्छा एक्टिंग करथे भाई मन ह। कहाँ से हरे ए ज्ञानेश भाई? ज्ञानेश भाई हरे राजनांदगांव। और ये बड़े करेली, नाम तो बड़े करेली है, लेकिन बड़े हरे तो करेला नहीं कर देतिन ना भैया। अतना बड़े करेली है तो बड़े करेला कर देतिन। और मैं तो रुद्रा भाई से मिलूं तो ये सोचूं कि करेली काबर, करिया नहीं कर देते नाम। सही हरे नहीं? तो कुछ सुनाओ सर। अरे देखो सर, का होथे, हम ये अपन गांव हरे, यहाँ संबोधन करके देखो, अतना आदमी ला, हमरे दई ददा मन हरे, मन हरे नहीं। चल चल चल। मौका देते हो मैं संबोधन करे का, सब कुछ है। हाँ तो पर भैया इतना मैं आशीर्वाद लेना चाहूँ भूतबेड़ा के। छत्तीसगढ़िया, सबले बढ़िया। छत्तीसगढ़िया, सबले बढ़िया। एक नंबर। ठीक है, रेडी सर? रेडी सर। वो सब बूढ़ा ने।